Simpon. Imo delleng sidatesna i Kabupaten Pakpak Bharat. Imo berbalengen rebbak Kabupaten Humbang Hasundutan. Mula i babo delleng Simpon i nai, boi taidah penatapen daerah Aceh, Humbang Hasundutan, bagi ma dekket laut Singkil. Kerna nai delleng Simpon imo salah sada wajib kita dahi. Perdalan nami lako mi delleng Simpon, imo enggo i cibon ari nai. Sengaja kami laus cibon ari nai, asa soh giam kami i bekas parkiren delleng Simpon i enggo i bon ari. Kerna kate nami rasan naik mi babo imo i berngin nai. Sian kami merdalan mi babo imo enggo jam 8.10 berngin. Sibettoh nami perdalan lako mi delleng Simpon en, kennah lausen mo nina tellu delleng, asa soh mi babo Simpon. Bagi ma nina 3 soh 4 jam i perdalanen. Sigennep perdalan nami, kami lausi mo dalanna uruk-uruk napa-napa, delleng merbatu, lot ma dalanna ibaing ardan besi, lako mendapetken nina bekas tower. Tower i nina enggo lot ibahan sejak penjajahan Belanda nai. Soh bagendari lot deng tong, tapi enggo ceda. Sakat kessa kami i babo delleng Simpon, imo enggo jam 12.24 berngin. Isi mo kami idah kalon jolmitna bulan i jelo-jelo nami. Bagi ma soh terangna. Jadi perdalan nami i terruh nai soh mi babo, imo hampir 5 jam i dalan. Bagi pe tong oda terasa iakap kami, kerna kinileja nami ndai, menter juah mo ibaing penatapen bulan sibagak ndai. Sidung nai kami bahan nola mo bekas peradin nami, marang pe bekas pemedem nami. Rebbak kilakati api, melasken lae, mahan kopi, mangan simanganna, foto sifotona, baru medem ma mo kami kerna enggo ma bagas berngin. Pas i cegenna, isi mo kami merdalan-dalan sambil mengidah penatapen i babo delleng Simpon i nai. Janah soh bagakna mentiliken. Barang sebelah idike nai pe kita tatap tong bagak. Dapet kessa jamna kap kami lako turun mulak, oda lupa kami mersodip mi Mahakuasa i, asa ibere tong kami kininjuah bana nami pas perdalan lako mulak turun i. Sigennep perdalan lako turun lako mulak, kita kennah pande-pande kilangkahken nehe kita. Kerna dalanna buen napa-napa kalon. Bagi ma sigennep soki luhung ngo karina. Bagi ma lot dalanna mbue dukut lumut, kibaing lolo ate main lausen. Dekket bagi ma mbue bekas penatapen i dalan i nai. Sakat kessa kami i terruh, bekas parkir kereta nami berngin i, isi kalon mo kami meradi sambil kigeser kereta nami mi dalan. Jadi berkat mo kami i bekas parkir nami nai, imo lako mulak mi sapo nami masing-masing. Jadi bagi mo sukuten nami i bagas perdalan nami mi delleng Simpon i.